Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddba ara d-yawin ɣef tilɣuɣa n wass-akini n lǧemɛa, 29 september 2023, anda ad d-nebdu kan s lexṣara i texṣer la JSK ass-akini dinna di Xancla, zdat l'USM Xancla, sin yiswiyen ɣer yiwen. D Xancla i d-yewwin iswi amezwaru, mbeɛd tegalizi-d la JSK s Ayt Ɛetman i d-yewwin iswi di dqiqa tis 71, umbeɛd Xancla terna-d iswi nniḍen i si terbeḥ timlilit-ines à domicile. Ihi lexṣara tamezwarut n terbaɛt n la JSK, malheureusement, akka, donc c'est un début diɣenni iṣeɛben, niqal terbeḥ-d di Magra yiwen yiswi ɣer ulac. Malheureusement, texdem dagini contre Paradou, ulac ar ulac, tḍeyyeɛ snat tnuqiḍin. Tura diɣenni, dihina, texser-d di Xancla, voilà, donc, malheureusement, la JSK, i tikkelt nniḍen, la saison ad tebdu de façon difficile. Ad neḍmeɛ imahat ar zdat ad tseggem, d acu kan, yettbin-d belli malgré les stages, malgré akk ayen i d-yellan, ulac, ur d-yeffiɣ ara kra d amaynut di la JSK, mazal c'est le même problème i yettezzin, l'attaque ur tessawaḍ ara ad d-tawi iswiyen, la défense diɣenni tura atan tettunkisi, sin les buts i s-d-wwin. Ad d-nini kan wid yekkan ass-akini, d Raḥmani, wid i d-ikecmen deg uḥric amenzu d Raḥmani, Buḥkak, Suyad, capitaine d'équipe, Geṭṭal, Mɛemri, Buxencuc, Suba, Ɛemric, Buɛalya, Mwaki akked Rǧam. Deg uḥric wis sin ikcem-d, la deuxième mi-temps, ikcem-d Ayt Ɛetman di dqiqa tis 46, d netta i d-yewwin iswi i s-id-yegalizin dqiqa tis 71, ikcem-d diɣenni Muxtar di dqiqa tis 46. Donc, voilà, la JSK texṣer sin yiswiyen ɣer yiwen. Ass-akini llant-d diɣenni terbuyaɛ nniḍen i yuraren ass-akini. Tamezwarut d Magra i irebḥen deg unnar-is, sin yiswiyen ɣer yiwen zdat l'US Biskra, akked diɣenni l'US Suf i xedmen match nul deg unnar-is zdat Lmuludya Wehran, ulac ar ulac. Ma d azekka ad d-ilint temliliyin Lmuludya n Lezzayer akked Lbeyyeḍ, qqaren belli le stade yeččur am yenfel, donc à guichet fermé i d-nnan, axaṭer teẓram yella Bellayli, yella Belɛemri, llant les vedettes i d-tewwi Lmuludya n Lezzayer, donc ad yeqwu lɣaci di temlilit-akini. Ad d-tili temlilit diɣenni la JS Ṣawra akked Ben Ɛeknun ɣef 7 n tmeddit-akini, tin Lmuludya d Lbeyyeḍ ad d-tili ɣef 4 ɣir rbeɛ. Ma d la JS Ṣawra akked Ben Ɛeknun ad d-tili ɣef 7 n yiḍ, Ccluf akked CSC diɣenni ad d-tili ɣef 7 n yiḍ. Timliliyin nniḍen ttwawexxrent, Paradou akked CRB, Sṭif akked l'USMA. Ad nuɣal kan ɣer temlilit la JSK, i tt-isselḥan imfaragen neɣ les arbitres, d Ɣurbal, c'est un international, iban-d belli yexdem globalement lxedma zeddigen. Belarusi, Mirawi i t-iɛawnen, le quatrième arbitre d Sauli. Voilà, donc, d acu ara d-nini, la JSK mal partie deg uḥric-akini amenzu n tilɣuɣa useggas-akini, 2023-2024, neḍmeɛ ar zdat, imahat ad d-terr iman-is. D acu tura timlilit i d-iteddun gar la JSK akked l'USMA ara d-yilin ass n 7 Tubeṛ ɣef 7 n yiḍ dakini deg unnar umenzu n November. Est-ce que la JSK ad tizmir ad tqabel l'USMA dakini u ad terbeḥ? Ur neẓri ara. Timliliyin akk i d-iteddun, snat temliliyin i d-iteddun la JSK ad ɛrent s waṭas. Tamezwarut ad terzu, mbeɛd l'USMA ad terzu la JSK ɣer Sṭif. Sin ɣer-s ad terzu diɣenni i tikkelt nniḍen ɣer CRB. Ur neẓri ara ma yella di le 20 août neɣ anda ara urarent. L'essentiel, c'est un déplacement. Deux déplacements mbeɛd l'USMA i tesɛa la JSK. Voilà, donc, d acu, amek le tableau général terbaɛt n la JSK. Ayakini, imahat tura ad ifk awal diɣenni i les réseaux sociaux i d-ittawin awal ɣef imahat utixar n Buzidi, imahat ad d-ili mini crise, neɣ imahat ad ǧǧent tilufa ad ɛeddint, ma walan, axaṭer un début, tiswiɛin début ad yili d lɛali, tettfaka diri-t, tirebbuyaɛ akk, akken diɣenni yezmer ad yili un début, ad bdun diri, u taggara ad d-uɣalen ad jehden mliḥ. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ. Nwiɣ ad d-xedmeɣ en direct, akken ẓriɣ, ẓriɣ akkit, amek i s-qqaren, le moral iṣub, ama nekki, ama d kunwi, nniɣ-as uwamara, ay rnu tineggura-yagi i walaɣ ur tettruḥum ara ad twalim le direct-nneɣ. Donc, uwamara ad ken-ɛettbeɣ neɣ ad iyi-tɛettbem. L'essentiel, ad awen-t-id-ttawiɣ daymen, kul ma yella kra, ad awen-t-id-awiɣ daymen, ad netbeɛ isallen terbaɛt la JSK, akk diɣenni tilɣuɣa en général. D waki kan i bɣiɣ ara wen-d-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧaken di lxir, lehna, ar tufat.